جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی ناظرین، تساں ݙیہدے پئے وے جھوک ٹی وی، وسیب دی آواز، اور میں تہاݙا اپݨا خادم رضوان حسین۔ اور ناظرین، اڄ ساݙے نال موجود ہیں جناب ساݙے سرائیکی وسیب دی خوبصورت آواز دے مالک اور ثنا خوان اہل بیت، ثنا خوان پاک نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، اور ایک ایسی شخصیت دے شاگرد ہیں کہ جنہاں دا تعارف اے اپݨے منہ خود کرویسن۔ محمد عبداللہ صاحب ساݙے نال موجود ہیں، اور جنہاں نے تھوڑے جہے عرصے دے وچ ماشاءاللہ ضلعی لیول دے اُتے شان اہل بیت دے حوالے دے نال اور شان حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دے حوالے دے نال ماشاءاللہ انہاں نے ون کیتا، انہاں نے انعامات وی جیتے، اور ساݙی خوش قسمتی ہے کہ اڄ ساݙے نال موجود ہیں۔ انہاں نال تھوڑی جہی گفتگو وی کریسوں۔ انہاں کولوں سب توں پہلے اے وی پچھسوں کہ تہاکوں شوق کیویں لڳا، اوں توں بعد انہاں کولوں پچھسوں کہ تہاݙے استاد محترم دا نام کیا ہے، تھوڑی جہی انہاں نال ڳالھ بات کریسوں۔ ناظرین، پروگرام شروعات دے وچ میں تمام دوستاں کوں گزارش کریساں کہ پروگرام کوں مکمل کوں ݙیکھسو، اور اگر تہاکوں پروگرام اچھا لڳے تے اینکوں اڳے تے دوستاں کوں وی شیئر کریسو، لائک اور کمنٹس ضرور کریسو، اور اپݨے کمنٹس وچ ضرور لکھسو کہ ساݙا پروگرام تساں کیڑھے شہر توں ݙیہدے پئے وے، اور یقیناً کیونکہ ایسے نوجواناں دا حوصلہ اساں اور تساں بݨاوݨا ہے۔ اڄ ماشاءاللہ انہاں نے ضلع لیول دے اُتے مطلب ون کیتا ہے۔ اگر اساں اور تساں انہاں دی ہمت ودھاؤں، اساں اور تساں اگر انہاں کوں حوصلہ ݙیوں، تے یقیناً اے ملکی لیول دے اُتے وی ایسے نوجوان ساݙے واسطے قابل فخر ثابت تھی سڳدن۔ لیکن ناظرین، جنہاں لوکاں دے وچ ٹیلنٹ ہوندا ہے، ساکوں چاہیدا ہے کہ انہاں دا حوصلہ ودھاوݨا چاہیدا ہے، اور جنہاں لوکاں دے وچ نہیں ہے تے انہاں کوں کوشش کروں کہ انہاں کوں اتنا ایک محبت اور اتنی ایک طاقت ݙیوں کہ او کوشش کرن کہ اساں کجھ بݨ سڳوں۔ تے اساں گفتگو دا سلسلہ شروع کرینے جناب محمد عبداللہ صاحب دے نال۔ تے میں اپݨے ایں شعر توں آغاز کریساں کہ دنیا اُتے رکھ توں بندیا ایسا بہݨ کھلوݨ۔ واہ، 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 کیا بات ہے۔ دنیا اُتے رکھ توں بندیا ایسا بہݨ کھلوݨ، توں آویں تے ہسن سارے، واہ۔ ٹر جاویں تے روݨ۔ واہ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محمد عبداللہ صاحب، کیا حال چال ہے؟ طبیعت، صحت، مزاج ٹھیک ہے؟ جی، الحمدللہ۔ محمد عبداللہ صاحب، پہلا سوال میں اے کریساں کہ تہاکوں نعت خوانی دا، شان، ذکر اہل بیت، ذکر پاک نبی سردار دا کیویں شوق لڳا؟ سر، مینوں بچپن توں ہی الحمدللہ مالک دا کرم ہے، مینوں بچپن توں ہی شوق ہے نعت خوانی۔ سکول دے وچ وی نعتاں وغیرہ پڑھدے ہاوے؟ جی، سکول دے وچ ہی۔ اچھا۔ تساں ذرا اے ݙسیسو، کیونکہ میں تھوڑی جہی سسپینس رکھا ہے اپݨے دوستاں واسطے، اپݨے ناظرین واسطے، کہ تساں کیڑھی ایسی شخصیت ہے، میں ایویں کیوں نہ آکھاں کہ او کیڑھا ایسا خوش نصیب ہے کہ جیندے تساں شاگرد ہو؟ جی، الحمدللہ، میرے استاد محترم الحمدللہ جیہڑے کسے تعارف دے محتاج نہیں، عالمی شہرت یافتہ الحاج احمد علی حاکم صاحب، انہاں دا میں شاگرد ہاں جی۔ واہ، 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 کیا بات۔ اے انہاں دی دعا دا صدقہ ہے کہ میں اج اس مقام تے ہاں۔ احمد علی حاکم دی تساں ڳالھ کیتی تے میں بالکل اتھاں تہاکوں تھوڑے جہا تہاکوں مطلب اتھاں چکر ݙیساں۔ میں چاہساں کہ احمد علی حاکم دی کوئی ہک رباعی، ولا اڳلی ڳالھ اساں اڳاں شروع کریساں۔ کوئی ہک شعر سݨوا ݙیو۔ ہاں، ہوندے ڈھیر وݙے لجپال نے نوکر زارا دے، جی نوکر زارا دے، جی نوکر زارا دے۔ او رہندے مرݨ توں بعد وی نال نے نوکر زارا دے، جی نوکر زارا دے۔ ہوندے ڈھیر نے او لجپال تے نوکر بی بی دے، واہ۔ کیونکہ میں مخدومہ سیݨ دا ناں نہیں چا سکدا۔ ایݙا مقدس نام ہے کہ جیکوں فرشتے وی سوچ سوچ کے ول چیندے ہن، اور ساکوں تہاکوں وی سوچݨا چاہیدا ہے۔ اے او پاک ہستیاں ہن، اے او پاک ہستیاں ہن کہ جنہاں دا نام اللہ رب العزت نے ہک گلاب دے پھل دے وچ چھپا کے رکھا ہے۔ اور اے او مخدومہ سیݨ ہے، اور اس مخدومہ سیݨ دا کل کائنات دے اُتے قرض ہے، کیونکہ اے مخدومہ سیݨ دے ہی ٻچڑے ہن جنہاں نے ایں دین دی خاطر قربانی ݙتی۔ اور سبحان اللہ، بڑا خوبصورت کلام انہاں نے ساکوں سݨوایا۔ اچھا، احمد علی حاکم ہک بہت بڑا نام ہے۔ یقیناً جڑا بندہ ذکر آل نبی، ذکر اہل بیت، ذکر پاک نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نال دلچسپی رکھیندا ہے تے او یقیناً احمد علی حاکم کوں ضرور ڄاݨدا ہے۔ احمد علی حاکم پتہ نہیں کیندی دعا دا صدقہ ہے، جیویں اوندا ناں ہے احمد علی حاکم، اونویں او حکمرانی کریندا پئے ذکر اہل بیت دے حوالے دے نال۔ اچھا، اے ݙسیسو کہ تہاݙے خاندان دے وچ تہاݙے توں پہلے وی کوئی ایسی شخصیت آئی یا تہاݙے توں ہی نعت خوانی دا اسٹارٹ تھیا؟ یا مطلب اے کہ تہاݙے خاندان دے وچ پہلے وی کہیں نے کوشش کیتی؟ جی، الحمدللہ، میرے والد صاحب جیڑھے کسے تعارف دے محتاج نہیں، الحمدللہ، جناب شاعر ریاض حسین ارم صاحب۔ اچھا۔ جی۔ شاعر ریاض حسین ارم صاحب کوں کون نہیں ڄاݨدا؟ جھوک دے اتے وی ماشاءاللہ کافی سارے پروگرام انہاں دے چلے اور ڈھیر ساریاں کتاباں لکھیاں، ہک درویشانہ طبیعت دا مالک، اور حقیقتاً ڳالھ اے کہ ریاض حسین ارم دا پتر ہی ایویں ہووݨا چاہیدا ہے جیویں تساں ہیوے۔ اور میں بلکہ اے دعا گو وی ہاں اور تہاکوں اے گزارش وی کریساں کہ تہاݙے والد صاحب دا ہک بہت بڑا نام ہے، کوشش کرو کہ اگر اپݨے پیو دے نام کوں ودھا نہیں سڳدے تاں اوکوں گھٹاوݨا نہیں۔ انشاءاللہ جی، انشاءاللہ ضرور۔ آخر دے وچ، کیونکہ اساں اڄ ماشاءاللہ تساں ساݙے کول جھوک دی زینت بݨے، جھوک ٹی وی تے تشریف گھن کے آئے، جھوک ٹی وی تے آ کے کیسا لڳا تہاکوں؟ ماشاءاللہ بہت اچھا لڳے۔ جھوک ٹی وی والے محبت والے لوگ ہن۔ میں اے پیغام ݙیساں اپݨے نعت خوان حضرات نوں، نقیب محفل ہو، اس توں علاوہ کوئی وی کسے قسم دا ہی کیڑھے فن نال ہی تعلق رکھدا ہے، انہاں نوں کہ تسیں وسیب، جھوک ٹی وی تے آؤ، وزٹ کرو اور اپݨے اتھے تہانوں محبتاں ملسن۔ تسیں ماشاءاللہ بڑے محبت کرݨ والے لوگ ہو، مالک تہانوں سلامت رکھے انشاءاللہ۔ کیونکہ اے اتھے مینوں آ کے اس ڳالھ دا پتہ لڳیا کہ جھوک ہے وی جھوک۔ کیا بات ہے۔ جھوک دی ڈیفینیشن میں ݙسیندا ونڄاں، تہاݙی ڳالھ اتھے ہی میں کٹیساں کہ جھوک دا مطلب ہی اے ہوندا ہے کہ جتھاں تمام فقے، تمام مذہب، جتھاں انسانیت رہندی ہووے اور اس محبت اور پیار اور بھائی چارے دے نال او لوگ زندگی گزریندے پئے ہوون، اونکوں جھوک آہدن۔ جتھاں کوئی نفرت نہ ہووے، دور دور تک نفرت دا بیج نہ بویا ونڄے، جتھاں محبتاں ہی محبتاں ہوون، اور کیویں تھی سڳدا ہے کہ جھوک تے محبتاں نہ ہوون؟ بالکل، بالکل، ماشاءاللہ، بڑی خوشی ہوئی ہے جناب دی محبتاں ویکھ کے، جناب دی ساری ٹیم دی محبتاں ویکھ کے۔ تے میں اے تمام بھائیاں نوں جیڑھے اس اپݨا ٹیلنٹ رکھݨ دے باوجود پچھے ہن، او اتھے جھوک تے آون، انہاں نوں اتھے محبتاں ملسن، اور الحمدللہ، میں اتھے آ کے مینوں اے خوشی نصیب ہوئی کہ سانوں تسی ساݙا حوصلہ ودھا رہے ہو۔ محمد عبداللہ صاحب، آخر اچ ہک گزارش کریساں، ہک منت لیساں، کیونکہ میری مجال نہیں کہ ذکر اہل بیت کرݨ والے، ذکر آل نبی کرݨ والے، ذکر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کرݨ والیاں کوں کوئی حکم کر سڳاں۔ تے آخر دے وچ ایویں تھوڑا جیہا نبی ہے آسرا اگر یاد ہووے تے ضرور سݨویسو۔ ہک شعر سر مینوں۔ جی، بسم اللہ۔ ہاں، نبی ہے آسرا ہے کل جہان دا، نبی ہے آسرا ہے کل جہان دا، نبی دا آسرا ہے ماں حسین دی، نبی ہے آسرا۔ واہ، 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 کیا بات ہے، نبی ہے آسرا کل جہان دا۔ تے کہیں نے بڑا خوب لکھیا ہے کہ علی علی ہے، علی ولی ہے۔ واہ، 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 کیا بات ہے۔ علی علی ہے، علی ولی ہے، علی دے صدقے کل کائنات کوں بخت لڳدا ہے۔ واہ، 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 واہ۔ تے تیݙی سمجھ وچ حسین کائنی۔ واہ۔ تیݙی سمجھ وچ حسین کائنی تے میں کیا کر سڳداں؟ واہ، واہ۔ تیݙی سمجھ وچ حسین کائنی، علی کوں سمجھݨ تے وقت لڳدا ہے۔ واہ، واہ، واہ۔ تے ناظرین، محمد عبداللہ، میں دعا گو ہاں کہ اللہ رب العزت، جیویں دا نام محمد اور عبداللہ ہے، اللہ رب العزت اینکوں عرشاں دے بھاڳ لاوے۔ آمین۔ اللہ پاک اینکوں نظر بد توں محفوظ رکھے اور اللہ رب العزت اینکوں وݙیاں دے نال محبت، احترام کرݨ دی توفیق عطا فرماوے۔ اور یقیناً محمد عبداللہ، اے ریکارڈ ہے تیݙے واسطے، شاید میں ہوواں نہ ہوواں، توں ہکڑی وار ملک پاکستان دا بہت بڑا ثناء خوان بݨسیں۔ انشاءاللہ۔ کیونکہ تیݙے اندر او میکوں ٹیلنٹ نظر آندا پئے، کیونکہ زندگی موت دا کوئی پتہ کائنی، لیکن اے پروگرام جیڑھا ہے، اے نیٹ دے اتے ایویں کھڑا ہوسی، اگر میں نہ وی ہوواں تے کوئی چیزاں یاد آسن، تو ہکڑی وار ایسا ہوسی، انشاءاللہ، انشاءاللہ، بفضل خدا، صدقہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اچھا، میں کیونکہ ایک اہم سوال ہے جڑا میں بھل ڳیا کہ تساں تحصیل لیول دے اتے اور ضلع لیول دے اتے جڑا انعام ون کیتا، او کیویں کیتا؟ میں کیونکہ اے ضروری سمجھدا، میں بھل ڳیا میں، ذرا ساݙے ناظرین کوں ݙسیسو۔ سر، میں گورنمنٹ کالج آف کامرس کبیر والا، اس دے اندر فرسٹ ایئر وچ پڑھ رہا، تے اتھے مقابلہ ہویا جی، تے اتھے مینوں انہاں نے حکم فرمایا، تے میں انہاں دے حکم دی تعمیل کردے ہوئے تحصیل لیول تے آیا، تے اپݨے والد صاحب دا ہی کلام ہے، اوہدے جی ہک شعر میں تہاݙی ذوق کے۔ بسم اللہ۔ وہ ہے جی، میں کیا کیا بتاؤں مقامِ محمد، میں کیا کیا بتاؤں مقامِ محمد، خدا بھیجتا ہے سلامِ محمد، میں کیا کیا بتاؤں مقامِ محمد۔ الحمدللہ، میرے والد صاحب دا کلام ہے، تے انہاں نے محبت فرمائی، تے اللہ پاک دی کرم نوازی ہوئی۔ پہلے تساں تحصیل لیول تے ون کیتا، ول تساں ضلع لیول تے ون کیتا۔ جی، الحمدللہ۔ ہݨ اڳلا ٹارگٹ کیا ہے؟ ملکی لیول تے ون کرݨ دا ہے؟ انشاءاللہ جی۔ اچھا۔ جی، انشاءاللہ۔ پکی ڳالھ ہے؟ انشاءاللہ جی۔ اچھا۔ جی۔ کوئی آفر آئی وی ہے؟ جی، انشاءاللہ۔ اچھا۔ اوندے وچ تساں کیا سمجھدے وے کہ جنہاں لوگاں دے اندر ٹیلنٹ ہے اور لوگ اپݨے ٹیلنٹ کوں ضائع کیتی ودن، او لوگ مطلب کوشش وی نہیں کریندے، اڳاں نہیں آندے، اوندی کیا وجہ ہے؟ انہاں نوں جی ایسے ادارے نہیں ملدے۔ تے ماشاءاللہ میں انہاں لوگاں نوں اے پیغام دیساں کہ تسی جھوک تے آؤ، تہاݙے جیڑھے اپݨا دلی خواہشات ہن، اڳاں ٹیلنٹ ہے، او تہاݙا اتھے پورا ہو جاسی۔ محمد عبداللہ، بہت شکریہ، بہت مہربانی۔ اللہ پاک تیکوں سلامت رکھے، ہمیشہ سلامت رہو، وسدے رہو، خوش رہو۔ تے جی ناظرین، تساں ݙیہدے پئے وے جھوک ٹی وی وسیب دی آواز، اور میں تہاݙا اپݨا خادم رضوان حسین، اور سر نال سرائیکی وسیب دا او خوبصورت پھل، کیونکہ ایسے لوگ ساݙے پھلاں دی مانند ہوندن۔ اور ول ذکر اہل بیت، ذکر پاک نبی سردار کرݨ والا شخص تاں ٻہوں زیادہ پیارا لڳدا ہے۔ اور اللہ پاک انہاں کوں سلامت رکھے۔ ایں شعر دے نال میں جناب کولوں اجازت چاہساں کہ دنیا اتے رکھ توں بندیا ایسا ٻہݨ کھلوݨ، کیونکہ میری فطرت دے وچ شامل تھی ڳیا ہے۔ ہر پروگرام دے اینڈ وچ میں ضرور پڑھدا۔ کیا بات ہے۔ اور اڄ میں ایں پروگرام دے آغاز وچ وی پڑھا ہے کہ دنیا اتے رکھ توں بندیا ایسا ٻہݨ کھلوݨ۔ واہ، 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 کیا بات ہے سر، کہ توں آویں تے ہسݨ سارے، واہ، واہ۔ ٹر جاویں تے رووݨ۔ واہ۔ ناظرین، اپݨی زندگی کو بݨاؤ اتنا خوبصورت کہ تساں نہ ہووو تو تہاݙی کمی محسوس ہووے، اور اپݨی زندگی کو اتنا خوبصورت بݨاؤ کہ تساں آؤ تو دنیا کو خوشیاں ملن، تساں نہ ہووو تو تہاݙی کمی محسوس ہووے۔ کوشش کرو اپݨا حسن اخلاق اچھا رکھو، اپݨا رویہ اچھا رکھو، کیونکہ موت ہر شخص تے آوݨی ہے۔ میں اپݨی زندگی دا ہر پروگرام آخری سمجھ کے کرینا کہ شاید اڳلے پروگرام میں تہاݙے نال میری ملاقات نہ تھیوے، لیکن یقیناً او لوگ مر کے وی زندہ رہندن جنہاں دا اخلاق اچھا ہوندا ہے، جنہاں دا لوگاں دے نال رویہ اچھا ہوندا ہے۔ کوشش کریسو اپݨے ارد گرد نظر گھمیسو، اور خاص طور تے یتیم اور بیوہ عورتاں دا خیال رکھیسو، انہاں بے سہارا لوگاں دی مدد کریسو۔ جہڑا شخص ہک ٹائم دی روٹی توں پریشان ہے، اونکوں روٹی مہیا کریسو۔ خدا دی قسم، خدا دی قسم، دنیا دے اتے اللہ رب العزت دے پیدا کرݨ دا مقصد ہی انسانیت دے کم آوݨا ہے۔ ہے زندگی کا مقصد اوروں کے کام آنا، اپنے لیے تو سبھی جیتے ہیں۔ ہر شخص اپݨے واسطے کوشش کریندا ہے کہ میرے کول اچھی گݙی ہووے، اچھا بنگلہ ہووے، لیکن اے اساں اپݨے آپ کوں دھوکا ݙینے ہیں۔ اے تساں اور اساں اپݨے آپ کوں دھوکا ݙینے ہیں۔ چنگی سواری، چنگی ڳالھ، تہاݙے کول دولت ہے، تہاݙی ہر شخص عزت کریندا ہے۔ خدا دی قسم، مخلوق خدا دے دل وچ جگہ بݨاؤ اور رب العالمین دی ذات کو راضی کرو۔ رب العالمین دی ذات کو جݙݨ تساں راضی کریسو، تہاݙی دنیا اور آخرت اچھی تھی ویسی۔ تے ناظرین، ݙیہدے رہسو جھوک ٹی وی وسیب دی آواز اور اپݨے میزبان رضوان حسین کو ݙیسو اجازت۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔